Lah păng khât jêh, he hôm quản lý đŏng păng. He mâu hôm dơi quản lý. Hôm rêh nê, yor ri he lah, moh nau he geh nau tĭng, he rmal nau tĭng. Yor hôm rêh, he dơi rmal nau tĭng, dơi nkoch dah. Lĕ khât jêh nê, he mâu hôm geh dơi lĕ đŏng dơi bân lah lĕ, lĕ vượt đah ri jêh. Jêng lah he mâu geh quyền, he phung khât ta, he phung rêh. Lŏ quan tâm ma phung khât. Nđâp tơlah ih mbơh sơm păng, nđâp tơlah ih mbơh ma Brah Ndu. Bi lah nar Brah Ndu nơm rgât păng, păng nơm, program păng nơm. Yor ri he mâu geh quyền, nê jêng quyền Brah Ndu. Jêh ƀă oh nô lah ơ gâp a mbơh sơm ma phung khât, ƀă gâp a mbơh sơm phung tâm môt, ƀă phung khât rêh, păng khât păng bêch dơm he. Nđâp tơlah ih mbơh sơm, păng ăt bêch nơm. Ay jêng mâu program nơm Kôranh Brah. Kuăl păng, păng mâu dơi rêh. Ay hŏ. Lah he mbơh sơm. Mâu hôm kan Kôranh Brah jêh, jêng tĭng păng, quyền păng, kan păng, lĕ ndơ păng nơm ti he mâu geh quyền, he bunuyh rêh, đah bunuyh khât. Yor ri ăn he gĭt nơm nê, ta ƀă. Bar a jêng ma bunuyh khât jêng păng bêch, tơlah tât nar Kôranh Brah, bu kuăl păng, tơlah ntŭk khât dôih tâm pă đêng. Păng mâu geh ôh kơhuk. Khât nđâp tơlah păng rơh aơ jêng kloh ueh, ta ôi mâu kloh ueh, tĭng Brah Ndu nơm, tơlah tĭng Brah Ndu nơm ri mâu dơi. Bi lah tĭng nau Brah Ndu ngơi lah knŏng păng bêch. Nđâp tơlah păng kloh, păng ueh, păng sŏng, păng gŭ bêch. Kăp Brah Ndu nơm kuăl, păng mâu hŏ dơi, ta bân lah nê sep ôh, knŏng kăp Brah Ndu kuăl. Jêng lah tĭng rơh Kôranh Brah Yêsu nơm lah nê, nôk bu păng pă ta si tâm rkăng nê. Geh dơi lah nê. Dơi lah nê, ơ, lah may Yêsu, Brah Ndu, Kon Brah Ndu, ăn may klach êng may nơm, jêh dơi lah. Dơi lah nê. Lơi may lah ôh păng kơt ri. Yêsu lŏ lah đŏng. Ơ gâp ton ma may, may hăn rêl ma gâp. Lah he đối chiếu đah ndơ nê, jêng ndơ nê nôk nê, Brah Ndu nơm, Brah Yêsu. Păng nơm lah. Bi he nar aơ rêh nau Brah Ndu ngơi. Mâu hŏ ti ôh. Lah, bu ƀă bu lah nô khât păng a kloh ueh, nar aơ ro păng saơ, păng tăch Brah Ndu. Ndơ lah he lah, ndơ nê păng chih lĕ đê oh nô. Lah ndơ nê, yor lah. Lah ndri ăp ri he ƀơ̆ dơh tơm nau khât. Mâu khât phat dôih hăn tâm paradi ri, mâu khât phat dôih. Dơh tơm nau khât. Yor ăp bu lah ndơ nê jêng vĭt, ôh nau ƀon lan. Yor kônh nkah đŏng ma mông a, he mâu hŏ ôh ndơ nê, yor lah. Kăp Brah Ndu nơm ôh nŭng. Yor ndơ a ta bân tlu, a ta bân nê, kăp Brah Ndu ôh nŭng. Jêng păng tĭk rêh, tĭng nơm nau kan he, ndơ păng trôi pă kơi. Yor lĕ ndơ nê, ri he gĭt. Ri he gĭt. Yor he lah ueh Brah Ndu. Yor iăt he ma chroh, he geh kon, he geh nau rêh. Iăt he ma chroh, he geh kon. Jêh ri he dơi nau rêh. Yor lah he mâu geh kon, he mâu geh nau rêh. Yor he nar aơ, he maak nau he chroh gŭ tâm Kôranh Brah. Kăt lah tru a, păng maak. Roh êng. Păng maak, yor ri nar aơ păng bêch. Lah păng bêch ta bân bu lah, he bêch ôi nê. Geh he bêch bơh bôk măng, mâu lah ngul măng, mâu lah kêng ôi. Yor ri jêng lah ta bân lah tĭng Kôranh Brah. Lah jŏ Kôranh Brah nơm rlay lah ôh nŭng jêng lah păng bân lah bêch jŏ lah. Gơnh Kôranh Brah văch tât, Kôranh Brah nơm ôh nŭng ta bân lah bêch păng gơnh kah lĕ, ta bân lah gơnh. Ndơ nê jêng tĭng păng, he mâu geh jêng tĭng he. Yor ri nau geh he gĭt lĕ, lah ueh Brah Ndu. Jêh tâm Têsalônika, nkô̆ 4 trong 13. Bunuyh khât aơ, păng bêch dơm, Yôhan nkô̆ 14 trong 1, lơi nuih n'hâm khân may rŭng răng. Yor nê, nđâp tơlah. Ay lah, ay gâp rngot đŏng, ay lah gâp a lah. Kuăl ơ kon khât. Pham nik. Rngot njăng gâp, gâp ăn ngul khât, ngul rêh, ngul khât, ngul rêh lah, 1 năm bơh năm ta khât, 1 năm bơh năm khât, jêng lah kuăl nik, jêng lah rngot păng. Dôl vơr, thăng chuăt. Dôl lah 3 năm, 3 năm, păng khât. Lah he, lah ma Bunong, lah nê dôl ma Rau, dôl ma Chom, dôl ma Than, jêh păng khât. Lĕ bunuyh he lăn ma kon, he păng ma ti. Jêng lah mâu sơm dak măk ôh. Tâm gâp lĕ ngul khât ngul rêh. Nau khât a klŏng. He lah păng, tât lah gŭ sơmăt, păng klŏng nơh. Mbơ̆ bă. He, Bunong mbơ̆ bă. Hôm đăm mâu klŏng, mâu bă klŏng. Yor lah tâm nai săk klŏng ma ti. Bi lah he hăn tâm nau Brah Ndu ngơi, păng geh nê, jêng kon. Bônh lĕ. Ri nau Brah Ndu lah, ri he ta ƀă, ta ri đŏng. Ri he trơt sau kông ta nê đŏng. Ri dơm he lah nau, nglĕ dŭt he lah, gâp ŭch trong tam he lah, gay ma he lah. Brah Yêsu ton nau rêh, ton nau rêh. Brah Yêsu lah, gâp yơh jêng trong dơi ăn phung khât dâk rêh đŏng, mbu nơm chroh ma gâp mra rêh đŏng. Tơ lah păng khât kađôi lĕ ăt păng mra rêh đŏng. Nar a, lĕ ngơi neh ntu moh ndơ bu ton ma he. Bu ton ăn geh. Gâp hê geh đŏng, mâu geh đŏng. Ti đŏng. Lĕ ngơi bu ton. Ti đŏng, ti đŏng. Bi lah mâu Brah Yêsu ton ma he. Tơ lah khân may khât, khân may dâk rêh đŏng he. Lah moh ndơ khân may mâu tĭng gâp. Gâp ton nau rêh ăn ma khân may n'ho ro. Ri nơh bu lah Yêsu ton he. Ti he tơ mâu ƀư he phe. Mâu ƀư he mâu kơi ndơ nơh. He rêh neh ntu jêng lah 100 năm đŭt dŭt đŏ păng rlau rêh. Rêh năm dơm bi lah saơ mŭt măt dơm bi lah măt nơh bui dơm bi lah. Gay ma lah kan kăt he mâu geh, rêh ma he chăng năm. Nar a, Yêsu ton neh dŭt ueh. Phung he chroh. Mâm he mâu kơi. Phung he mâu kơi. Nar a, oh nô ăn he blao kơi. Blao iăt, blao tâu, blao ŭch, blao rŏng, blao jêr, ndơ Yêsu ton nau rêh n'ho ro nĕ, ăn ma gâp, ăn ma lĕ he, ăn ma lĕ ngơi phung khât đŏng, lĕ ngơi jêng lah he kăp gân nơh nĕ. Ri gâp lah ueh Brah Ndu, nar aơ Yêsu ton ma he, lah tơ lah he khât, he dâk rêh. Nơh. Mâu khât lah phung rŏng, phung o, phung nĭt, phung troi, phung khŏng. Iăt ma he geh nau chroh, si ma Kôranh Brah, păng ton jêng nau rêh ăn ma he, he mra dâk rêh. Kăp nĕ lah, ri gâp lah ueh.